کݙݨ دا ٻاہروں کھاݨا کینھسے کھادا، لیکن اڄ میݙا دل ہے ٻاہروں کھاݨا کھاساں۔ لیکن میں پچھساں اپݨے سردار کنے، اگر میݙے سردار دا دل ہے تے پچھے ٻاہروں کھاݨا کھاسوں، نہ تے پروگرام کینسل، جیڑھی گھر دال سبزی پکی پئی ہے، اوہا کھاسوں۔ کیا حال ہے سردار صاحب، ٹھیک ہو؟ تساں تاں ساݙے سردار ہی ہو بابا۔ میݙا دل ہے اڄ ٻاہروں کھاݨا کھاؤں۔ کیا تھیوے؟ ساݙا دل ہی ہے ٻاہروں کھاݨا کھاؤں۔ اچھا، تہاݙا دل ہی ہے؟ چلو، ݙو آپشن ہن، کڑھائی یا چاول؟ چاول کھاݨا ہے۔ چاولیں دا موڈ ہے؟ لیکن کیونکہ محرم ہے، اساں ہݨ زیادہ وݙے ہوٹلیں تے نہیں سے ویندے، کوئی سادہ ہوٹل ڳولیندے ہیں، اتھے ہی چاول کھاسوں، جتھوں سستے ملسن، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے۔ لیکن تہاݙے واسطے چکن پیس لازمی ہوسی۔ ٹھیک ہے۔ چاول، چکن پیس تہاݙے واسطے، میں چٹنی نال تے چاولیں نال روٹی کھاساں۔ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے، آؤ۔ اے سئیں ہݨ اساں ویندے پئے ہیں۔ اساں رہندے ہیں بحریہ اچ، ہݨ ویندے پئے ہیں اسلام آباد شہر اچ۔ ڳولیندے ہیں کوئی ایسا ہوٹل جیندے چاول چنڳے ہوون۔ تہاکوں پتہ ہے سردار صاحب دا ٹیسٹ ہی تاں سرداریں آلا ہے۔ او آہدے ہیں چلہارے ملہارے تے ایبے نہ ہوون، چنڳے ہوون، صاف ستھرے ہوون، ذائقہ دار ہوون۔ او میں کھاساں نہ تے کینا کھاساں۔ میں کسی تابعدار، نیاز مند پتر تاں جی حضوری کریندن۔ ہݨ ویندے پئے ہیں، ڳولیندے ہیں کوئی چنڳا جیہاں ہوٹل، پسند آیا ٹھیک، نہ تاں کوئی ٻیا ڳولیسوں۔ بہرحال چاول کھا کے واپس آسوں۔ تہاکوں ݙکھیندے ہیں، تساں ہی کھاوݨے ہوون تے نال کمنٹ شمنٹ کر سڳدے ہو۔ ولا کوئی پارسل شارسل ڳولیسوں، نہ تے جیڑھے علاقے رہندے وے انہیں دی کوئی ہوم ڈیلیوری ڳولیسوں۔ ایک دن اسیں تر چاہ آ ڳئے۔ بسم اللہ کرو۔ بسم الله الرحمن الرحيم. وسدے رہو، اللہ صحت دی بادشاہی ہووے ہمیشہ۔ تساں سردار، تہاݙی سرداری قائم تے اساں خوشحال۔ الحمدللہ سئیں، ابا جی کوں کھاݨا کھوا کے ہݨ اساں واپس آندے۔ چاول شاول کھادے سے، ولا چھوٹے بھائی دے گھر ڳئے، اتھاں ابا جی کوں چاہ پلائی سے۔ چاہ پلاوݨ دے بعد ہݨ بس اساں اپݨے وستی پہنچدے۔ اے ویڈیو بݨاوݨ دا مقصد ہک ہئی، اور او مقصد اے ہے کہ ہر کہیں دے گھر ہک ٻڈھا ہوسی، مطلب ہر کہیں دے گھر ہک بزرگ ہوسی۔ ہک وݙا ہوسی، ہک سربراہ ہوسی، اوہو ہی ساݙے سچے سردار ہن۔ اور ویڈیو بݨاوݨ دا مقصد ہی ایہو ہے کہ جیڑھے تہاݙے سردار ہن، انہاں کوں سپیشل تساں ٹائم ݙتا کرو، ٹائم ݙتا کرو، محبت ونڈی کرو، لاݙ پیار کیتا کرو، تاکہ او جوانی محسوس کرن، خوشی محسوس کرن۔ ایں ٹائم تساں امیر وے، غریب وے، انہاں کوں کوئی فرق نہیں پوندا، او تے اپݨی گزاری ٻیٹھن، لیکن جیڑھا تساں انہاں کوں خوشی دے لمحے ݙیسو، جیڑھا تساں انہاں نال ٹائم گزریسو، اے انہیں واسطے ایویں ہے کہ تساں انہاں کوں جوانی واپس لٹا ݙیو۔ اپݨے بزرگیں دا خیال رکھیا کرو۔